La réalité valdotèna, ou y è l'idé de se prendre charge un peu de ce que l'è la Savoué e lo mondo francoprovensal. L'è a dîre, quand chi travailleré dessus cette proposition de na ortografie, sarè relatif à la réalité valdotèna. No, tot lo domène. Donc, ma saron maque de valdotèn que travaillon? No, n'en pas gnanca un linguiste, à part Andrea, c'est un valdousta, donc za dou le troem pas. Bon, peut-être pour y être. No, no. Chi me crèye linguiste? Si po me da solet. No, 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 mandan lo papè de Saint-Pétersbourg. No, le fa de linguiste que l'assan l'ouverture pe cognétre tot lo domène e l'ampleur de celle fénomène linguistique, le fa qualqu'un que l'a travaillà sur les atlas, que l'a... En valdousta. An ben deu que y è miu fé lo diétologhe que po lo dialétologhe. Et l'œnologue plutôt que l'ethnologue, donc.